Cmkwn ma' caang krlaang krvèh Phra' Yésu. Cmkwn ma' caang krlaang jwang Phra' Yésu. Smaay le' koon kmuul tu' sriil lôôc jwm gôn. Sgi ci gaay hian brom yo' thwng lwang ma' cmkwn jiu meh ma' caang krlaang krvèh Phra' Yésu. Tèèng hmeh na cwng krlaang krvèh Phra' Yésu, lèèv dé' gle' na oot, lèèv moot nam ôp nam hoom thi na ah raa jwang Phra' Yésu? Thèèn thi ci dé' brè oot, na dé' gle' lè' ôm mat. Yaam ôm mat, ôm hwr, gle' raa krvèh. Gaay bwp brom yo', gaay hian brom yo' meh cmkwn ma' caang thi briang du thuuk du min, pranaam vay khray, sangkhôm langkiat hmbri' yèèng hndé'. Tè na gaay cro Phra' Yésu dooy hét phôn môôy nèèv, khw na sia ce thi plah sivit phit moon. Na sia ce thi na plah sivit phit moon. Smaay le' koon kmuul tu' sriil lôôc jwm gôn. I' aat ci môôy gôn plah sivit phit moon, kdoon da' ti' hrôôy maan Sataan, am yat da' ti' dé' Phra' Cav, lè' am yat da' ngoor sgèp man. I' hian klaat yoh, na yoh ngoor vah. Kdah na dwk laang, kni' na pnrèh khwan, gaay cro Phra' Yésu. I' am neeng ah gôn mook na, lw twan na, nè' nam na, ko am neeng meh me' twan na. Phasa Angkit convict, khw na convict khw katun, katun sivit na an yoh cro Phra' Yésu lè' an sia cay da' look phit look baap, da' sivit thi na plah phit moon. Thèèn thi ci kdoon uun moon le', tè yoh plah moon je'. Ah cmkwn nam me' gôn jmw gi? Ah cmkwn nam me' gôn jmw gi? Dooy sapho' cmkwn blia gu' sia nisay. Cmkwn blia gu' sia nisay pay lway lway. Cmkwn blia sia nisay pay lway lway. Gaay hian brom yo', ci neeng brom yo' sah ya' ma' caang gi tèèng hmeh cwng gaay cro Phra' Yésu. Na khuan ci pngga', na khuan ci srleeng, na khuan ci ciam loh. Tè na am ee, yoh sngruh. Khana' Pharisi yat ni', phuak huana saatsana, kum saatsana yat ni', yo' gu' khrèng saatsana, yo' gu' hmbri', yo' gu' du thuuk du min, dooy sapho' ma' caang bèèp gi. Nè' na am sôn. Me' ci la hmeh taam tè, me' ci du thuuk du min taam tè, me' ci vay khray taam tè, me' ci la hmeh taam tè, ô' cu' cro Phra' Yésu lè' ô' ci tèèng sng ô' tang ce. Ô' ci am hmñèèng hrlo' me'. Me' ci la hmeh taam tè. Gi khw ya' cmkwn ma' caang. Am me' lav sah sngmeh na meh hmeh, añu' nam me' pi, blia nam me', je' nam me'. Tè sivit na cmbro' nam me' rooy nam me' ban gôn phaan sivit na am neeng. Na aat ci phit vang, na aat ci cu' puat, na aat ci uat grèèn, na aat ci hnèèn kloong hnèèn hrñwam, na aat ci ngun ngông sapsôn, na aat ci bwp ngoor tan na sivit, côn mum. I' ko am neeng. Tè i' neeng sah na, Phra' Khamphi mook sah na meh ma' caang. Kho Phra' Cav uay phoon Phra' Kham Phra' Cav da' mw sgi. Sathukaan Phra' Cav, kho Phra' Ông rap kiat da' Phra' Vacana' Phra' Kham Phra' Cav, lè' kho Phra' Ông uay phoon, lè' kho Phra' Cav prathaan ao dé' sati panña, kroon Phra' Kham da' mw sgi yoh root da' sivit dé' yông ma' phi noong jé' koon taay déng, dooy sapho' cmkwn saav num jwm moon jwm hèèng thi bwp panha gi, lw kamlang ci bwp, lw kamlang bwa naay sivit gi mwan ya' ma' caang gôn gi. ขอพระเจ้าทรงนำ ข้าน้อยอธิษฐาน ขอสติปัญญา ข้าน้อยเดะ ขอพระเจ้ารับเกียรติเพียงผู้เดียว เพราะพระเจ้าสมควรจะรับเกียรติ อัน อี เลิกเกียรติพระเจ้า. ขอมอบ กอน จุ วา ทุก กลอง เมาะ หรเยือม ขาดเขิน ซึงเบอะ ซึงมะ ขอพระเจ้าทรงนำ. มะ ปอย กอน โรก บุก ลึก นักเรียนนักศึกษา อธิษฐาน ทูน ครอ ได ยื้อ พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน. อ่าน พร้อม ยอ พี่น้อง. มีคนฟาริสายผู้หนึ่ง ได้เชิญพระเยซูเจ้า ไปฮับประทานอาหารกับตน. แสดงว่า ฟาริสาย อำ กุ พระเยซู แต่ เท่า กี เซิน พระเยซู เบอะ มะ. พระองค์ กูด ตะ กลวง กาง เดะ เกอ และ พระองค์ ก็ เด็น สำตอง รอก กำมุ เดะ เยียบ ตัว อิงเทิง แบบ กี. อะ จึมกึน ซัว ไม กอน ดะ เมือง กะนี. บัด ทุก มัน เกย มัน จึมกึน ซัว ไม กอน ดะ เมือง กะนี. เมื่อ นา บัด ไน เม็ด ซา พระเยซูเจ้า บัด ไน กาย เบอะ มะ ยา ตะ กาง เดะ กอน ฟาริสาย นา จึง มอด กวด น้ำอบ กลาง สี กลอก ที่ อะ น้ำหอม ราคาแพง เต็มอยู่ กิ่ง กวด แนะ. นำ เมอ อำ เนิง แญะ หรือ มาก อำ เนิง. เต็ม และมายืนอยู่ข้างหลังพระเยซู เจ้า ดึง กันตรอง พระเยซูเจ้า และ กระแวะ เดะ พระองค์. นาง โอร ยาม อมมัด กระลอก ยูร จน กระแวะ เดะ พระองค์ สะกอ โลย และ นาง ก็ ออด กระแวะ เดะ พระองค์ ด้วย เกลอะ เดะ นา และ ทั้ง กระโน และ ทั้ง ปอด ออด กระแวะ เดะ พระองค์ ด้วย อม น้ำอบ กะนี. นี่คือความจริง. ยาง เลย กูด เลย ทั้งๆ ฟาริสี เมอะ มวย กลุ่ม มวย คน ที่ สะอาด กอน ซัว แบบนี้. แม้ พระเยซู เบอะ มะ อำ รา ติ นอ ก็ ติ. แม้ สาวก พระเยซู จะ กด เปล เหงาะ กระเนก วันสะบาโต ก็ ติ. ทุกแนวที่ นอ จะ ติ. ปัว จึมกึน รวย กูด 8 ปี มารี ชาวมักดาลา วันสะบาโต ติ ทุกแนวเลย. แต่ มะจ้าง กุน กี สะโด ตำ สะลำ ตอก กูด จะรอ ยา ตึง กุนรอง น้ำอบน้ำหอม ราคาแพง กิน เลย วึ่ง กิน กาง กำนูน ยูร ยาม อมมัด กะลอก กิน เยือง พระเยซู. แล้ว เดะ เกลอะ ออด น้ำอบน้ำหอม รด กระแวะ. พระเยซู เด็น เนิง เกอ. นี่คือสภาพการเกิดขึ้น. แม้ จะ มาบ นัก นา นัก กว่าฟ้า หนากว่าแผ่นดิน สูงกว่าหิมสีมา ก็แต่ ถ้า อี สำนึกผิด และ จุ ปวด ดะ มาบ ที่ อี แตง ดะ มาบ ที่ อี เออะ. จะ มาก นำ เมอ ตามแต่. พระเจ้า เล่า หนังสือเอซายา บท 1 กาย ซู ยอ. ถึง มาบ บอ จี ยิม เมือน เบร ยิม โอะ จี แตง ก็ กลอก เมือน ยุน ฝ้าย. ถ้า บอ กิ่ง หรเยือม เต็มใจ รอ แจ กิ่ง กลอง กิ่ง หรเยือม ที่ จี กาย สารภาพ มาบ และ กาย ครอ โทษ ครอ โพย ยอม สะ เดะ ซัว เดะ มเลอะ เดะ เจอะ เดะ ยอน. มาบ บอ จี มาก นำ เมอ จี เฮียง จี ยิม ก็ จี แตง กลอก เมือน ยุน ฝ้าย. นี่ คือ พระเจ้า เดะ อี. อำ เมอะ แตง เลอะ กินทาน อุทิศ เลอะ หาก ฆ่า ตัด ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กันตะ ปาด มาบ. เพราะ ปาด ชีวิต และ ก็ กำลัง มะ มาม เดะ จี ไง อัน กอน กะเบอ. อำ เมอะ พระเจ้า อำ ยึดติด พวก กะนี. อี อาจ จี พาน ปวย พาน ตะยาก. อี คำสี ดะ อเมริกา รัฐโอคลาโฮมา เยาะ ตึก กะ ตลอด ลักกี เยาะ ปิง พรอก ปิง ตะยาก ปิง เสียง บรี ตลอด. ถ้า เมอะ ยัด ดะ ศาสนาพุทธ กอน คำสี ดะ โอคลาโฮมา นะ มัน ไฮ กูด นรก 7 ซั้น มัง เลา นี่แหละ เพราะ พาน ตะยาก พาน ปวย พาน พรอก ซีม. Gai tong bơ, yo hơp gơ ban mơ la men bơ, ur prok la men bơ. Ka ôp pa lau leo. Chi lien ôm ta, pho kamlang bar lui. Phi nong ơi. Gi khư am mơ. Yo kơ nai. Mơ ngor chi ke, khua map i am mơ. Ya ma chang gi lĕ. Gi lĕ. Ya gi lĕ. Ya gi lĕ ba tua yang i de sơrmă lĕ. Gi lĕ kan de Kristian. Tua yang lơ sơrmă. Yeng phuak Pharisai, phuak lau sa de ni bolisut, lơ, sop tham. Lau ne mơ, miang phi nong. Mưa kon Pharisai, phu thi sơn Pha ong gai gini gun, gơ gô tơrgăt da hơrnhơm sa: Tha kon gi, khư Pa Yêsu, mơ phu thamnuai the, gơ không nương sa chimkưn thi kamlang tĕ tong gơ gini mơ mơ. Gơ không chă nương sa nang mơ kon sua. Gi khư Pharisi wă sơn pa Yêsu bơma ni. Tơrgăt da hơrnhơm gơ, da sơmong da hơrnhơm gơ. Pa Yêsu nương. Tha gơ mơ phu thamnuai, mơ kon bolisut, mơ kon lơ, mơ kon gai chak Pachao, ko chi nương sa ya gi mơ kon sua lôch mương gi, mơ kon nương lôch. Mơ ko yo si brom tut tut pho na blia. A kơmul wet nam op nam hom pheng gai da kơrwe. Na teng tua lơ gai chơro gơ. Gơ at chi nương, nan khư pa Yêsu, sa na mơ kon map gơ mơ. Gi khư, am lau chi mơ Kristian, am lau chi mơ Phut, am lau chi mơ Islam, am lau chi mơ Hindu, am lau chi mơ Jew. Gu chi yeng map gơ. Kon ni gơ sua gini at cha yat yo Pachao. I ka lau sa de mơ achan nam mơ sitnyaphiban samkhan, mơ satsanachan de khrương klok. At cha mơ môi kon am bươn de bưp Pachao, am bươn de yo sawan ko pen pai dai. Mươn Pharisi, phi nong ơi. Athithan phưa. Siwit pa Yêsu yu ta lok 33 nưm, thi gơ teng wiak Pachao ni 3 nưm plai. Bưp lôch chim neo. Ni kamlang bưp ya gi, i kamlang lau gơ. Gơ chinung, samama. Samlap de nương. Bang thi gơ at cha borikan na mơ di kom nương mơ chinung. Yes. I ko chi chap phit. I ko chi chomti. I ko chi huai krai. I ko chi panam. I ko chi bram. Te i am ko chi yeng sa no chi kap chai sia mai, no chi pich hơrnhơm hmang tang hơrnhơm hme. Le no chi sia chai sưng no ơ no yo. Te mưa na chi gai bưp pa Yêsu. Te mưa yo bưp Pharisi, yo bưp briang mo bang. Pho na yeng sangket briang mo bang na sư chai, kon at cha si yo na le mơ chinung. Na am sưa mơ, na am dưm mơ, na dưm pa Yêsu. Na sangket yeng pa Yêsu yo gai theo gini. Mech sư siang pa Yêsu. Na chi hmnhang pa Yêsu thet, pa Yêsu son. Mưa na ăn briang borikan, si brom na, kho thot. Na at chi tơrgăt kham son de pa Yêsu: Chong kap chai sia mai, pho rasa anachak Pachao gai le leo. Chong pich hơrnhơm hmang tang hơrnhơm hme, pho kung gang de Pachao gai le leo. Na at chi mech thi pa Yêsu tha thai. Le na ko samnưk phong chit chai na talot. Bleh, bleh, bleh. Na am mech kham son bep ni chak Pharisi, chak purohit, thi lau sa de mơ hua na satsana, de samkhan, de gi lĕ nam pha phi nong. Hoch am bươn de sampat siwit na, na am bươn de guin sa siwit de no, kham thet kham son de no sampat na, lĕ tĕ tong na, lĕ teng an na. Katun, lĕ chu pian pen, kap gai chu puat tơmbo. Na gơ̆ lơi sok ôkat, sok wela ti chi bưp Pha Yêsu gi, phi nong. Amen. ຮາເລລູຢາ. ສັນລະເສີນພະເຈົ້າ. Tŏ yo. ນາງເປັນຄົນຊົ່ວ. Ya lau sa ນາງເປັນຄົນຊົ່ວ. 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 Na mơ gon sua. Na mơ gon sua. Am lau lương nga tơ nem na ơi. Chi mơ machang nyon thuk lâm mạc. Na chi mơ machang nyon. Sok kơmul ga joi ma yong chu si hong mo. Na chi mơ machang pho chăm pen. Thuk briang lok, briang tuo, briang tôm. Na chi mơ machang nyon thuk têk. Mơ chi nơ. Sơnăn i chi tong khâu chai, Pha Yêsu am srô mep ni. Mưn noi, yang ka ye me. Ha ka me phu tham noi, me gon sam khan gon nương. Sa na ma gon sua, nyak kre gon nương, nyap, nyap, nyap. Pha Yêsu lau mơ. Le Pha Yêsu chau kơ lau kăp Simôn sa: Simôn ơi, lau yo luk sit di bagi Pêtrô. ເຮົາມີສິ່ງໜຶ່ງທີ່ຈະກ່າວກັບເຈົ້າ, wa mi ne cha lur kăp me. Simôn ya sa: Sơn lau lơi, achan ơi. Pha Yêsu chau lơm lau sa: Yang ah chumbro kabar gon mai gon gini, ah ni kơmul. ເຈົ້າໜີ້ gini. ຄົນໜຶ່ງເປັນໜີ້ເງິນຢູ່ 500 ຫຼຽນ ຄົນໜຶ່ງອີກເປັນໜີ້ເງິນຢູ່ 50 ຫຼຽນ. ເມື່ອບໍ່ມີຜູ້ໃດສາມາດຈະໃຊ້ໜີ້ໄດ້ ເພິ່ນຈຶ່ງຍົກໜີ້ໃຫ້ພວກເຂົາທັງສອງ. ໃນສອງຄົນນີ້ ແມ່ນຜູ້ໃດທີ່ຈະຮັກເຈົ້ານາຍຫຼາຍກວ່າກັນ? ຊີໂມນເປໂຕຕອບວ່າ ຂ້ານ້ອຍຄິດວ່າຄົງແມ່ນຜູ້ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຍົກໜີ້ໃຫ້ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ. Mui ni kơ 500 ni, mui ni kơ mi 100 plo. ພະເຢຊູເຈົ້າຕອບວ່າ ເຈົ້າຄິດຖືກຕ້ອງແລ້ວ. ເມື່ອພະອົງຫຼຽວເບິ່ງຍິງຄົນນັ້ນແລ້ວ ກໍກ່າວແກ່ຊີໂມນວ່າ ເຈົ້າເຫັນຍິງຄົນນີ້ບໍ? ເຮົາໄດ້ເຂົ້າມາໃນເຮືອນຂອງເຈົ້າ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ນ້ຳສຳລັບລ້າງຕີນຂອງເຮົາ. ແຕ່ຍິງຜູ້ນີ້ໄດ້ລ້າງຕີນຂອງເຮົາດ້ວຍນ້ຳຕາ ແລະເຊັດຕີນຂອງເຮົາດ້ວຍຜົມຂອງນາງ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈູບເຮົາເພື່ອເປັນການຕ້ອນຮັບ. ແຕ່ຍິງຜູ້ນີ້ຕັ້ງແຕ່ເຮົາເຂົ້າມາ ນາງບໍ່ໄດ້ເຊົາຈູບຕີນຂອງເຮົາເລີຍ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເອົານ້ຳຫອມຫົດຫົວຂອງເຮົາ. ແຕ່ນາງໄດ້ເອົານ້ຳຫອມລາຄາແພງຫົດຕີນຂອງເຮົາ. ເພາະເຫດນີ້ແຫຼະ ເຮົາຈຶ່ງບອກເຈົ້າວ່າ ເພາະຍ້ອນນາງຮັກຫຼາຍ ຈຶ່ງພິສູດໃຫ້ເຫັນວ່າ ການບາບທັງຫຼາຍຂອງນາງໄດ້ຮັບການອະໄພແລ້ວ. ແຕ່ຜູ້ໃດທີ່ໄດ້ຮັບການໃຫ້ອະໄພນ້ອຍ ຜູ້ນັ້ນກໍຮັກນ້ອຍ. ແລ້ວພະເຢຊູເຈົ້າກໍກ່າວແກ່ຍິງນັ້ນວ່າ ການບາບທັງຫຼາຍຂອງເຈົ້າໄດ້ຮັບການອະໄພແລ້ວ. ສ່ວນຄົນທັງຫຼາຍທີ່ນັ່ງຮັບປະທານອາຫານຮ່ວມກັບພະອົງ ຕ່າງກໍເລີ່ມຄິດໃນໃຈວ່າ ຜູ້ນີ້ແມ່ນຜູ້ໃດທີ່ກ້າໃຫ້ອະໄພການບາບ? ພະເຢຊູເຈົ້າກ່າວແກ່ຍິງນັ້ນວ່າ ຄວາມເຊື່ອຂອງເຈົ້າໄດ້ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າພົ້ນແລ້ວ. ຈົ່ງໄປເປັນສຸກເຖີດ. ສຸດຍອດເລີຍ. Gi kơ Pha chau đei ju sok gon map. Pha chau răk gon map, te sroh lok map. Pha chau răk gon map, te Pha chau sroh map, sroh roi. Sigi ăn i teng măn machang gun gi. Map năk na kơ te, gai chơ ro Pha chau. Kơm nun sala phap. Mưa chi la mơ tăm te, mưa chi ro thuk tăm te, mưa chi la mơ tăm te, gai chơ ro Pha Yêsu đuôi hơnhiam thom tơ lông. Hơnhiam chuk puat, hơnhiam uat glen, hơnhiam sia ok sia chai. Leo Pha chau chi aphai ăn đe. Gai chơ ro Pha Yêsu. Gai sigi. Gai ôm, yong ma phi nong kon kơmu. Lôi chum kon. Map năk na mơ te Pha chau aphai bươn, lôi mưn ma chum kưn machang gi. Kho Pha chau uê phon. Bŭp yo me la mư tơ yo. Amen.